پستولے۔ ہاں۔ لوکیشن صحیح سلیکٹ کرو نا، جوان دے نا کہ بجلا۔ شاید دکھ کیا تبھی سے بجیا۔ ہاں نا۔ ہاں، گوشتا۔ جلدی گانے یا۔ مرچی جوان سا سفر کناں کناں بیاں گوشت۔ اچھا۔ مالک رستہ مت کرنی ضرور۔ ٹھیک ہے، تو تا۔ نہ، نہ، ترا ما ٹی جنے۔ ٹھیک ہے۔ مالک رستہ پدا متر چیک کرنا دے۔ مشین ہے اصل۔ پستولے۔ وڈو نلکا جنگا وڈو۔ ماشاءاللہ، ثواب کار تھے، مزہ ہے۔ راہ کا غریب غربو کل ذرا آف ورا کل۔ جو ہے نا؟ بادشاہ، ثواب کار ہے بھائی۔ ہاں، خدا وش کا چکر۔ انشاءاللہ دعا کنگ وش بیت۔ ہاں۔ انشاءاللہ بھی۔ ہم کو جنی بس کو ہے۔ اور؟ ہاں، بس نہیں، جلدی بیٹھ پا۔ نہیں، چلا، چلا۔ جلدی دو۔ جلدی دو۔ ہاں، یہ ساری میں چیک کی آرسی دس۔ چیک کی داری۔ ہاں، چلا، یہ مزہ ہے۔ نہیں، کم جا رہا، چیک کی، چیک کی دس۔ یہ میں بھی آ رہا ہوں۔ اصل شیر نرم کی۔ ہماری گیس سے مارے بات۔ پاپا، پاپا۔ پاپا رے، پاپا۔ نٹ بٹا، پانا بانا دیا۔ سامان کولر تھا نا؟ ہاں، ہاں۔ ہاں، دے بیٹھے۔ ہاں۔ صحیح ہے نا؟ ہاں، صحیح ہے۔ تارا جلدی نہیں ہے؟ ہاں، جی، جی، تب پکڑے۔ تب پکڑے دا۔ کھولی، کھولی، کھول، کھول۔ ہمیں تو لوٹ بس کرا۔ ہمیشہ مضبوط کریں۔ کش، دوا جمع کش میں صاف کریں۔ ہاں، دوا ہمیں خالی کریں۔ ہاں، روٹی ابا پاڑ پاٹے، وش بیت۔ نہیں، یہ باٹی کا نا، یہ باغا نہیں، کوئی باٹی پولا، یہ کہ پہلے تیرے بولا بتا نا ہے۔ پر نلکا وش بھی۔ بارے کھائے تے ہونا، ورا سارا چوک میں چھ کردے۔ وڈو گرانے لا کرے، تی نا۔ نام نہیں بس، لاف کلی دکھائی دے۔ ووڑا۔ نلکا تھئی باڑے سری شی کہلا کھنے۔ اللہ ہے نہیں سے۔ تنو کچھ ساری رڑ موکلے، تنو میرے گھر ہے۔ گری دا، گری مگو۔ یہ باری اٹھا نا۔ باری اٹھا نا، آپ ہو رہے۔ وعلیکم السلام، بڑے دا خوش ہے۔ چیئرمین نے۔ اللہ رحم نلکا جنو، یہ نشا زندگی میں نا۔ یہ تو مردی ہے، نلکا ثواب کار۔ صحیح ہے نا؟ ہاں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ خلتی۔ یہ منا ثواب ہے۔ ہاں۔ یہ سب گلے بیت۔ میری ابو کی کش۔ چے برن؟ اون بر گوشت۔ او یو۔ ہاں، یو کڑ۔ نہ کریں ذرا۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ۔ پالے۔ نہیں، ٹھیک ہے۔ ایسا ٹھیک ہے۔ پالے سکرا میں۔ میں پیش نہ رواں، اپاں آنکھ کھوڑی۔ ہاں، یہ کھوڑو۔ کھوڑا یار، ٹھیک کھوڑا، گڈا نہ پیش نہ رہتی۔ نہ، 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 نہ۔ لٹ چکا صحیح ہے، لٹ چکا صحیح ہے۔ ہاں، یہ جکے نو نا۔ ہاں، نہیں، دمان سرا۔ ہاں۔ نہیں، آئی بابا۔ بیاری، بیاری۔ ابے۔ چکی دے بری پالے، چکی دے بری۔ ہاں، دیر کھارے با۔ ان کا پھر برو۔ ہیں؟ ان کا پھر برو۔ پالا کرتی۔ مزہ پھاڑو جانتی۔ مزہ نہ کھنے میٹی وٹا۔ یالا ایر کھانا با، ایر کھانا۔ ان کا برا، ان کا کھانا۔ کسی ہم کو چک۔ ہاں، ہاں۔ کہ پوج جائے اور بس۔ گرے، گرے، دست دے، دست دے، بس۔ کنڈا، کنڈا، کنڈا۔ ہم تا کھاں، بارے۔ ارے، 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 ارے۔ ہم تا، ہم تا جو نہیں جکنے۔ چک رانی، چک بری۔ چک، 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 چک۔ دل بات بھی۔ اوکے۔ شاید دس دی ابھی۔ پرکھنی، مائی ویڈیو دے۔ بیری، بیری، بیری۔ اور ڈائریکٹ۔ ایسے دے۔ اگر، اگر، اگر۔ اللہ۔ بس ہمیں ہے۔ آئیے برابر۔ کھول دے نا سر۔ یہ برزا۔ یہ نیا کھتا استاد۔ کٹو سر کھلنا۔ چلی سی۔ مسئلہ نہیں۔ بس، بس، ہو بھائی، کر۔ ہاں، ماسٹر ریکارڈ۔ یہ زیادہ ڈیگا نرم نہیں۔ صحیح ہے۔ نہیں، نہیں، مسئلہ نہیں۔ خراب ہے نا۔ سیدھا کھنی، آگا کھنی۔ وقت ہے، وقت ہے، وقت ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ صحیح ہے۔ ہاں، خراب نہ ہے۔ تو اگر سامنے مار تو۔ او، اش خراب بھی۔ نہ بھی خراب، برابر۔ ہاں، خراب نہ بیت، ہمیں برابر ہے۔ بسم اللہ خلتی۔ ہاں، چھ گپا کش دی۔ بلی، فل، فل، فل۔ مگر تو اچھا، برابر کرے، ہم کے داری نا، تدار گائی۔ 100 فیصد برابر کی۔ ہم دارو بتا۔ فل، فل۔ تیرے چیزا لگا۔ نرو، نرو۔ کم لو سب سے سورا برابر۔ بس ہے، پڑ جائے نا، تھبا۔ یہ کوئی دیتی۔ سلی، سلی بیرو۔ ہاں، لوگ سچ ہے۔ او، یہ ٹانگر لانگ جلا۔ یہ سب نا، وزن ایک چکا تو نہیں، یہ مٹی ہے، بالکل نہیں چکا۔ شیت برابری داری نا، سلی پاس۔ ہم شیت۔